Вот такой вот лесной зверь. Мича ку пытшкын дзебсьӧма зверь, коді повзьӧдлӧ да шӧйӧвоштӧ йӧзӧс. Сергей Сударев дыр кыйӧдіс хищникӧс. Кык тӧлысь сайын йӧзыс сылы висьталісны, мый Максаковка дорын ветлӧ кӧин. Воліс, видзӧдліс кок туйяссӧ. Целенаправленно, конечно же, идешь. Дерт, мунан, видзӧдан, кок туйяс казялан. Аддзи, зверыс шедӧма, а сэсся нин сійӧс колӧ помавны. Кӧинӧс казялісны «Лесное» товариществоын. Йӧз видлісны вӧтлыны сійӧс, мед понъясӧс оз кыскав. Бӧръя кадас кӧинӧс казявлісны Улыс Човйын. Косявлӧма понйӧс шор дорын. Кыйӧдны хищникӧс абу кокни. Вой чӧжӧн сійӧ вермас котӧртны 40–70 километра. Но вӧралысь кӧ сюсь да тэрыб, кыйӧм кӧинысь сылы мынтасны 20 сюрс шайт да сетасны йӧра вылӧ лицензия. А таӧдз кӧин кусӧ колӧ вайны лесничествоӧ. Я без ног не смогу у вас принимать волка. Понимаешь? Где ноги? Так значит, надо ехать за ногами. Куыс мед вӧлі дзонь, бӧжа да лапаяса. Специалист пуктас сы вылӧ клеймо, вӧчас кык вундӧмин, мед мӧдысь некод эз сдайт. И колӧ стӧча тӧдны, мый лыйисны буретш кӧинӧс, а эз понйӧс. Отличительные признаки. Торъялӧмыс татшӧм: лапаыс топыд, став гыжйыс сьӧд рӧма, еджыд кӧ, тайӧ абу кӧин. Ныр-вом гӧныс эзысь кодь рӧма. Григорий Габовлӧн тайӧ мӧд кӧин. Вӧравны заводитіс 40 во сайын. Но кыйны вӧрса санитарӧс зэв сьӧкыд, ковмас уна кад да вын, та вӧсна шуӧ, мый вӧралысьяслы колӧ мынтыны. Вот хорошо, что вот премию обозначили такую серьезную, да, то есть для Бур, мый татшӧм премия лӧсьӧдісны. Миянлы тайӧ ыджыд сьӧм, 20 сюрс шайт. Нӧшта йӧра кыйӧм вылӧ лицензия, кыйсьысьяслы нимкодь. Важ кадӧ, помнита, премия сетлісны, деньга эз жалитлыны, и вертолёт вывсянь лыйлісны, скӧр хищник. Таво кыйисны 35 кӧинӧс, медуна, кӧкъямысӧс, лыйисны Кулӧмдін районын, квайт тушаӧн Чилимдін, Княжпогост да Сыктывдін районъясын, мукӧд муниципалитетъясын ӧтикӧн-кыкӧн. Анастасия Михайлова, Екатерина Родина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.